Aya, ishiwui DFO unghaowe. Ana malung chānglāk eina ithumwui kaphung, chingna raham sāshimān khavai, mei mashasa kaji hi a panglāk eina hānge. Kha shuching haowe. Zingkum tharā, mako, hithāda khamrai, kha shuching haowe. Khiwui vang, mahāngtheilāka. Mei mashasa, mashasa da hāngzatda khalei chi nganāmi marao la. Khiwui vang, Tangkhul langkai kashi miyurne. Chiwui vang eina Tangkhulli phalatda hāngki kaji. Kathāda hāngra, Ojā Solomon Kayal, ana kahāng aram khamasomli. Iramnao, mashalu kaji hāngpem naolala. Chieina lastli ana khi hāng, iramnaobing, ara chiwui iram kaphungwui eina luivak tākhavai chi, mei shu sāraolu. Kathāda chi, ya, taku atamli ya, thingna tarākha leiya, kapreinaobingla shongfa kazat kazat te. Chieina athumwui vang phaninglaga, chamli ngasaklaga, khangachee maleilākla zatkhavai, mei shu sāraolu kahāng chieina, i apreiva wuivang hāngkhuida. Ana chithāda naoro jikha mashulākmara. Ana sāda khalei hiya apreiva malung mazangmada. Yāmgui vākha, kharar vākha, mavālengmada mei shu sāraolu jide. Chithākha i shumi maraola. Chine. Chieina mei mashu sāngaimane jiakha ithum ulta eina hāngki kajine. Chieina, paya khalei, makharar ngaimada kajine, Ojā Tis kali vāokhala. Ali i hāngngai. Aya, achondan introduction hili ithum mashungpisa. Khiwui vang eina Ojā Warren kala ishiwui Meijailungwui pastor, ani khanili introduce sāmida, ngarthuilu da, ngarthui ngasakte. Mission secretary bing, worker bing katongalila ngarthui, ani shihaira pāng kaphesa da kaphe khaningte. Laga, arui mashot khon pa shiliya, akha shida round khuimilu chi khaning fu. Ai, ana round khui khangasak chi. I kathā, kala yaronnaobing, khanukli pamda khalei. Ngarai ung zami phik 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 ta. Mashitsang ngamda akui lakhai fu. Ta chithāda yangkakhui samphanga kajine. Chipa chiva ringphaire. Kha khi sāda Miss Lily li khiwui vang mangarai ngasakthuita. Khipāna theira, Lily la round sāngaila hon thei. Yaron ngalābingva chi ningkachāng akha leite. Round sākhuilaga, ni talinglaga yangkhui khanganāwui, ningyāng phung akha leite. Kha, target chi mamashungnāmei te. Kajine ina. Chieina naonaodava target la khamashungsa. Mashungkhui khavai tarākha lei fu. Mashungkhui khavai chi khi mameikhala da ina chak mamanda leilaga. O, shiyona kashi sa shokila. Ayo. O, shiyoda kaho, ho khami, kaho chiwui vang mashilu. Chiwui vang khala jiakha, aya, shān ngam, shelai. Ungnao sang shelai. Thākha i mahopaimala. I mahopai, i mahopaira da lei. Ningshei yo jai mui.